Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonake otimaganira Kamiseaku. Maika nonkantaigakempira nompaigakempira niagantsi. Aka pokaigakempi oniaganira Megantoni en vivo. Ogari municipalidad Megantoni tera okakogeri maganiro noshikaigiririra igorikiegite bono 600 intiri Pensión 65. Yogiakoigavakarora ompunaiganakerira menakoigiririra paitacharira MIDIS. Ogari municipalidad Megantoni opunaventaigakeri isekaigakara ontiri imagantaigakarira ikaraigake 800 matsigenkaegi yogiaigavakerira anta Nuevo Mundoku ashi iragaigavakerira igorikiegite bono 600 intiri Pensión 65. Okañotantakarira maika ontitari Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social ogishonkakotairo mavati kutagiteri ashi impunatantaigakera. Ontsirinkakotakenkani convenio ashi tsipeventaigakarorira yantaiganakerora Procompite 2021 oka maika oatanakera agapaempara ogutagiterite distrito Megantoni. Maganiro 26 gaigakerorira tercer Procompite 2021 aka Megantoniku ario agaveake osankenatakotakempara convenio municipalidadku oka ompokapaakera semana julioku oatanakera aniversarioku ashi distrito. Ontsititanakempara irantaiganakerora tavagerentsi oka proyectos. Agapaempara apitene semana ontsititanakempa irogaiganakenerira internet anta ikiantaigarira ananekiegi timaigatsirira zona norteku. Ogari semanaku ogonketakotapaempa internet ashi irogaiganakenerira anta ikiantaigarira ananekiegi otimaganira zona norte Megantoniku. Impoteni maganiro ananekiegi timaigatsirira kamatikya Orovampaku iragaveaigakeniri isankevantaigakera virtualku. Ontsititanakempa irogaiganakenerira Miariaku, irompa iriataganakero Puerto Ricoku, Mishawaku, Sensaku, Nueva Vidaku, Nueva Luzku, Kirigetiku, Nuevo Mundoku, Pamencharoniku, Kitepampaniku ontiri Tangoshiariku. Ogari plano intsitiiganakero tavageigirorira desarrollo urbano intsapaiganakerora igipatsiegite paniropage matsigenkaegi itimantaigarora ontiri aikiro otimagetaganira. Ogari desarrollo urbano ontiri rural Megantoniku yantavageigake piteni otimaganira anta Nuevo Mundoku ontiri bloque anta Porotobangoku, Nueva Luzku ontiri Sensaku. Maika noviembreku ovetsikanakempa magatiro tavagerentsi, oniakotakenkani oketyo otimaganiraku. Itovaigavageigi ikaraigi 70 serenos tavageigatsirira municipalidadku ipaiganaagani okyaenkari uniforme ontiri aikiro irantavageigantakemparira ashi seguridad. Alcalde Megantonikunirira ipimantake uniforme okyaenkarira aikiro irashiegi irantavagetantaigakemparira seguridad kañorira intsivotantakemparira, imagantakemparira, imampegantakemparira oparigira inkani, ivotane, ichokoiro, itsenko irashi maganiro 70 serenos. Ipimantaigake okaratake 13 comunidades nativas ontiri asentamientos rurales timatsirira distritoku. Maika tsonkatapaaka oka kamantantagantsi koneatakogetanankitsirira aka Megantoniku.